Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat manga dap ba, masat masum dap dung ginra, Sadung ginra Jahpwi lam, Sini Hku mare makau kaw, November 10 ya shana, Myen hpyen gumshem dap mawdaw masum lawm ai hpung ni, Waimaw de sa, Waimaw de na Sini Hku de lai lung wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai. Hparat Panglai laika dum dingshawn kyu hpyi hpawng hpe November 11 ya shani Laiza Munglum lawk manga kaw galaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat manga dap ba, masat masum dap dung ginra, Sadung ginra, Jahpwi lam, Sini Hku mare makau kaw November 10 ya shana hkying 6 minit 45 aten, Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap mawdaw masum lawm ai hpung ni, Waimaw de na Sini Hku de lai lung wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap gap gasat nna gasat poi byin wa ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si sum lam nga ai hte, shanhte a mawdaw lahkawng hpe mung KIA hpyen hpung ni wan nat jahten kau ya lu sai lam sagawn chye lu ai. Waimaw ginra Sadung Kambaiti sa lam mayan hta Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt ai lam dingyang nga ai majaw, dai lam mayan hkan KIA hpyen dap hte gasat poi jahkring hkring byin ai lam nga ai re. Lai wa sai Oktoba 15 ya shani hta mung Sini Hku mare baw, Shangaw Mahkrai Pawt kaw Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt htu shadut wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat nna gasat poi byin ai lam nga ai hpe chye lu ai. Hparat Panglai laika dum dingshawn kyu hpyi hpawng hpe November 11 ya shani Laiza Munglum lawk manga kaw galaw ai lam nga ai. Dingshawn kyu hpyi hpawng hta KIC Ningbaw Malai hte saw shaga ta ai hpung up sara, jau hte magam dap na lit nga salang ni, laika dum galaw ai hta lawm ai engineer ni, sara sara num ni sa du shang lawm ai re. Ya na zawn laika dum hpaw da ai lagaw, laika hti ai masha law wa nna, laika hti nna laika kaw na hpaji byeng ya grau nna jat wa na matu, hpaw da ai re lam laika hti dum hpaw da ai a yaw shada lam hpe, KIC Ningbaw Malai Du Kaba Sumlut Gun Maw tsun ai. စာဖတ်တဲ့လူဦးရေများလာဖို့ ကျွန်တော် ဒေသထဲမှာ စာဖတ်သူ library မှာ သေချာ စနစ်တကျ စာတွေရှာဖွေဖတ်ရှုနိုင်ဖို့ အခု ကျွန်တော် ဒီမှာ catalog တွေဘာတွေ သေချာလုပ်ပြီးမှ library တစ်ခုဝင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ ဝင်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးတွေ အလေ့အကျင့်တွေရအောင်ဆိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်ပါတယ်။ တတိယအချက်အနေနဲ့ကတော့ စာကို စနစ်တကျ လေ့လာပြီးမှ စာပေထဲက အသိပညာ ရှာဖွေနိုင်ဖို့ဆိုတဲ့ ရည်မှန်းချက်နဲ့ ဖွင့်တာဖြစ်ပါတယ်လို့။ Laika dum nnan hpe lai wa sai March ta 18 ya shani kaw nna galaw hpang ai re hte, laika hti dum nta hpe shingra tara hte htap htuk hkra, hkamja lam hte htap htuk hkra, kawa langai hpe si hte alang lang sing nna galaw da ai re lam chye lu ai. Ndai dum nta hpe galaw ai shaloi, tatut engineer bungli shang masha yawng marai 40 jan kaw nna galaw hpang wa ai rai nna, bungli shang masha nkau, lam amyu myu a majaw n lu shang lawm mat ai re hte ya ngut wa ten du hkra rai yang, engineer marai 10 jan hte galaw shangut shakre la lu ai re. Hparat Panglai laika dum hta laika shap hti mayu ai ni a matu, member kat hpe Myen gumhpraw lap 10000 jaw bang nna mai shap hti ai hte, member kat hpe 2 ning hta kalang galai ra ai lam chye lu ai. Laika dum hpe bat hpang langai ya shani kaw nna, kru ya shani du hkra, jahpawt hkying 9 kaw nna, shana daw hkying 4 chyen du hkra, mai shap hti sai hte, bat mi hta laika buk lahkawng shap hti mai ai rai nna, aten lai mat yang, lani mi Myen gumhpraw lap 200 dam kayat ai lam nga ai re. Hparat Panglai laika hti dum hpe lai wa sai 2013 ning, March ta 23 ya shani kaw nna, hpaw hpang ai re hte, dai ni du hkra rai yang, laika hti dum hta member shang masha yawng marai 200 jan nga sai lam, shi sawk Labya Ami tang madun da ai. Manmaw Nmawk ginra gaw November 11 ya jahpawt daw hkying 10 aten hta Myen hpyen gumshem dap ni, mung shawa nga ai mare kata de laknak kaba si gap bang ai majaw, mung masha langai hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Nmawk ginra grup yin hkan hpyen shamu shamawt nga hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai kawn, Myen hpyen gumshem dap ni grup yin de laknak kaba gap shadam bang ai hta, asak 23 ning la kasha langai lagaw kaw hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, Nmawk Hkanan lawk na mung shawa dum nta langai hte gat seng langai hpe mung Myen hpyen gumshem dap ni wan nat jahten kau ya ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni shamu shamawt lai wa ai kawn, hkang hpung kabye kapaw hkrum ai majaw, ya na zawn mung shawa nga ai mare kata de laknak gap bang ai sha n-ga, mung shawa dum nta hpe mung mara kata dingsa nat jahten ai rai na re nga nna, mung shawa nkau maram da ma ai. Nmawk ginra hta lai wa sai Oktoba 22 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen n-gun tsa kaba hte hpyen man law law hpaw nna, Lungja bum makau grup yin de htu shadut wa ai majaw, KIA hpyen dap hte gasat poi laja lana byin ai lam nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na jet nbungli ni hte, htim gasat ai sha n-ga, laknak kaba hkrum ara gap bang ai lam galaw ai hta, mung shawa hkra hkala si sum ai lam, nawku jawng, ma shalet jawng hte mung shawa dum nta hten hkrum ai lam ni nga nna, mung masha law law mung hprawng koi yen ra mat ai re. Kut Hkai hte Nam Hpak Hka sa ai mawdaw lam kaba kaw, palik hkying hkying nna lai wa lai sa, mawdaw, sengke ni hpe hkap jahkring nna, rung arai kashun la ai manghkang jahkring hkring byin nga ai lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Ndai damya hpung ni gaw Kut Hkai hte Nam Hpak Hka lapran, Nam Hpalun mare rai n du shi ai hpung gaw kaw, palik re nga nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe hkap jahkring nna, sengke, gumhpraw hte hpung ni hpe shakyeng kashun la kau ai re lam mare masha langai tsun ai. Kut Hkai hte Nam Hpak Hka lapran na mawdaw lam kaw, wuhpung hte rai nna, mung shawa ni kaw na rung rai kashun ai lam jahkring hkring byin nga ai rai tim, kadai mung lit la, ahkyak la, hparan ya ai lam n nga ai majaw, lani hte lani grau grau nna sawng wa re nga nna mung tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mungdan daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw nna, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, galaw lu galaw sha yak wa ai sha n-ga, Sam mung, Lashu, Kut Hkai hte Muse ginra ni hta kashun kashe lagu lagut, mya lu mya sha re ai manghkang ni shani shagu na byin nga ai re lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.